Kalo ada yang tanya, "Ale itu sapa?" Beta akan jawab deng lantang, "Beta Maluku." Generasi penjaga budaya seng hilang ditelan masa. Tanah yang harum oleh cengkeh pala, laut yang biru, gunung yang megah, titipan Tuhan yang seng ada tara, di situlah beta pung cinta. Ombak manyanyi di kaki pasir, angin bisi-bisi di sela kalapa. Beta lahir di bumi raja-raja, warisan leluhur, jiwa yang merdeka. Katong baku kele, seng ada orang yang barani pele. Suka duka sama-sama katong rasa, seng ada beda karna katong satu dara. Kalo ada yang tanya, "Ale itu sapa?" Beta jawab tanpa ragu, "Beta Maluku." Cinta deng bangga di dada, beta bawa sampe selamanya. Katong satu. Beta pung suara seng kuat, tapi beta mo bilang jua, sudah cukup katong baku senggol, cuma karna laeng marga, laeng asal usul. Padahal samua datang bawa niat bae, biar bangun Maluku pung tanah kasi sayang ini. Ale datang dari timur, dia datang dari barat. Tapi kalo hati tulus, mo sama-sama bangun Maluku, kanapa musti ragu? Kanapa musti tolak? Kanapa musti taku? Katong ini Maluku. Bukan cuma satu warna, satu suara, tapi warna-warni kaya suara tifa. Katong bisa baku dapa, baku gandeng, baku sayang, karna Maluku itu cinta damai, cinta kebersamaan. Jadi kalo ale rasa diri anak Maluku sejati, bilang barenti untuk rasisme, bilang barenti untuk binci tanpa alasan, bilang mari untuk samua yang mau kasi maju ini negeri Maluku. Beta mau ajak katong samua, generasi muda, ale pung peran paleng basar. Bukan cuma jaga adat, tapi jaga hati, jaga persaudaraan. Karna seng penting suku apa, yang penting ale punya hati yang tulus, jujur, mau membangun, itu su cukup. Beta Maluku, ale Maluku, katong samua Maluku. Mari jadi Maluku yang bae, yang saling sayang, yang saling tarima, yang saling jaga. Karna itu titipan leluhur. Kalo puisi Beta Maluku itu tujuannya beta ciptakan di dalam buku Senandung Cinta untuk Maluku itu, menyatakan identitas seorang anak laki-laki Maluku atau identitas generasi muda Maluku yang sebenarnya, jangan sampai masa modernisasi ini lalu mengajak generasi dia masuk di dunia modern, lalu dia melupakan titipan-titipan leluhur yang memang pada dasarnya itu baik. Karena selama ini banyak orang berteriak beta Maluku, tapi dia cuman hanya di mulut. Dia tidak mampu mengilhami bahwa arti makna Maluku sesungguhnya itu seperti apa. Itu banyak orang tidak sadar itu. Sehingga puisi Beta Maluku di dalam buku Senandung Cinta untuk Maluku ini menyatakan bahwa ini loh, katong punya jati diri Maluku sebenarnya. Yang selalu beta suarakan di semua tempat, di publik, di mana pun beta bilang bahwa Maluku ini adalah tanah perjanjian, Maluku ini adalah darah, Maluku ini adalah roh, Maluku ini adalah jiwa yang sebenarnya katong harus pertahankan. Maka itu pesannya cuman satu, jang cape-cape kaluar, lia Maluku, maka katong bisa liat di luar. Dan itu paling penting karena Maluku ini adalah surga titipan leluhur bagi anak cucu yang harus katong tau, katong ilhami, katong dalami, supaya katong tau apa itu Maluku sebenarnya. Dalam keadaan Maluku saat ini, apalagi pengalaman beta kemarin waktu pasca konflik di Seram Utara, beta waktu turun di sana hari kedua beta mau masuk di sana dan beta memang dapat data-data, walaupun tidak sampai di titik nolnya, tapi beta dapat data-datanya adalah kebanyakan ini, Maluku punya persoalan cuman satu terkait adat. Sehingga orang pihak ketiga dia masuk mengganggu itu lewat provokasi-provokasi tentang tanah adat dan batas tanah negeri dan segalanya itu pasti hancur. Katong Maluku tetap akan jadi bumerang, katong Maluku ini akan jadi konsep di mana untuk bikin perpecahan itu gampang dari batas-batas masalah ini. Sehingga beta cuman mau mengajak untuk generasi muda, mari katong jaga kebersamaan, mari katong jaga cinta, mari katong jaga sayang yang leluhur su titipkan di tanah Maluku, mari katong jaga hubungan pela gandong itu, mari katong jaga, dan yang paling inti mari katong baku kele. Lalu paling inti adalah persoalan kebanyakan juga adanya rasisme. Itu adalah sebuah kebodohan dan sebuah kesalahan besar apabila katong tau jati diri yang tadi beta punya puisi bilang, kalo ada yang tanya ale itu sapa, maka jawab deng lantang, "Beta Maluku." Artinya bahwa kalo orang Maluku yang sebenarnya, dia tau bahwa titik seng perlu untuk menghina orang, lalu menyatakan bahwa beta ini Maluku, tidak perlu. Karena dari dulu titipan leluhur itu sudah nyatakan sikap. Tanpa harus menghina pun orang tau beta Maluku. Dan tanpa katong musti datang par jual nama orang laeng, par katong tarangka, ikang makang ikang itu sampe orang bisa kan, "Oh iya, dia anak Maluku," padahal sebenarnya salah. Yang sebenarnya saat ini di era modern ini katong saling baku gandeng tangan, katong saling sama-sama tabawa, ini loh, katong orang Maluku sebenarnya. Dengan hidup pela gandong, dengan kasih sayang, dengan cinta kasih yang ada, sehingga katong bangun Maluku dengan versi katong masing-masing. Jangan sampe satu bikin versinya sendiri lalu cemburu, ego, lalu menjatuhkan dia, yang penting mau kasi naik versi orang lain, jangan. Tapi alangkah bagusnya dengan masing-masing konsep, dengan ratusan konsep yang ada, katong bangun Maluku dengan versi katong masing-masing itu lebih bagus. Sehingga orang tahu bahwa Maluku ini punya suara tifa dan tahuri itu dia berbeda, tapi saat dibunyikan sama-sama, dipukul dan ditiup sama-sama, maka suaranya akan keluar adalah keindahan. Sehingga dari bait puisi yang tadi beta bilang bahwa pukulan tifa itu dia berbeda, kadang berbeda, tetapi kalau dipadukan jadi satu, maka itulah ciri khas Maluku sebenarnya. Sehingga membangun Maluku bukan persoalan membangun gedungnya, tapi persoalan bagaimana katong mempertahankan titipan leluhur. Katong bangun Maluku ini dengan versi katong masing-masing, dengan cinta dan budaya, katong cinta adat, kemudian katong saling baku jaga satu deng yang lain supaya tidak ada perpecahan. Itu proses bagaimana cara membangun Maluku.